Leviticus bung 6. Tatlekna thoihna dan. Huan Toupan Mosi a houpiha, kuapeuh in thil hihkhial in Toupa thu kalh in talek taleh, sum kepsak thu ah hiam, lep thu ah hiam, guktak thu ah hiam, a invengte khem in, a invengte zuau bawl taleh, ahihkeileh van mangte mu in khem in zuau in kichiam taleh, hiai thil tengteng a khatpeuh leng hihkhial taleh, hichi ahi dinga, a khial ngei ahi a, siamlouh a tan leh a van gukte, khem a thil lakte, a kianga kepsak sumte, van mang a topte, zuau a kichiamna thil bangpeuh leng a dit nawn ding ahi. A kim sitsit in a din nawn vek dinga, a mun nga a khen mun khat val in a behlap ding, siamlouh a tan ni in a neitu a pe ding ahi. A tatlek thoihna belam hon laka a man kilawm hun, belampa gensiatbei tatlek thoihna dingin Toupa adingin siampu kianga a hon kai ding ahi. Siampu in Toupa ma ah kilemna a bawlsak dinga, siamlouh tanna dinga thil ahih peuh tungthu ah ngaihdam ahi ding, a chi hi. Haltum thillat. Toupan Mosi a houpiha, Aron leh a tapate kiangah, hiai halmang thillat dan ding ahi. Haltum thillat pen maitam tungah a halna leh zankhua in a zing chiang tanin a om dia, maitama mei a kuang nilouh ding ahi. Siampu in a puan malngat puansilh a silh dia, a sa khuh dingin a puan malngat khekol teng dia, maitama halmang thillat kangvute a la dia, maitam pangah a koih ding ahi. Puansilh siangthou a suah dia, puansilh dang a silh dia, a vute giahphual pua mun siangthou ah a paipih ding ahi. Maitam tungah mei kuansak nilouh ahi dia, a mit ding ahi kei. Siampu in zingsang tengin sing a khul dia, halmang thillat a koih hoih dia, huaiah kilemna thillatte thau a hal ding ahi. Maitamah mei a kuang gige dia, a mit ding ahi kei hi. Tangbuang thillatte. Hiai tangbuang thillat dan ding ahi. Aron tapaten maitam bulah Toupa ma ah a lan ding uh ahi. Aman a pham khat in tangbuang thillat tungah a begaw tengteng a la khia dia, Toupa adia gimlim tak theih gigena dingin maitamah a hal ding ahi. A lak bangte Aron leh a tapaten a ne ding uh ahi. Huai mun siangthou ah silngou soh louin a ne ding ua, kihoupihna biakbuk kongtual ah a ne ding uh ahi. Silngou toh a kan ding uh ahi kei. Mei a ka thillat a tantuan ding ua ka piak ahi. Huai khelh thoihna leh tatlek thoihna banga a siangthou pen ahi. Aron suan pasal tengteng in a nek ding uh ahi. Hiai Toupa adia halmang thillat tungthu a na suante zel uh tana tangtawn dan ahi ding. Kuapeuh hiaite khoih peuhmah a siangthou ding uh, a chi in thu a pia hi, chi in thu a pia in, a chi hi. Toupan Mosi a houpiha, thaunilh a a om ni ua Aron leh a tapaten Toupa kianga a lat ding uh thillat hiai ahi. Tangbuang thillat dia lat zel ding, tangbuang nel dimdem, ephah 10 a khen mun khat, zingsang in a kim, nitakin a kim, sathau in kuangdai sungah na kang dia, sathau in a kidiah suak khit chiangin na hon la lut dia, na bal nen dia, tangbuang thillat Toupa adia gimlim dingin na lan ding ahi. A tapate laka a sik a pang mi thaunilh siampu in a lan dia, tangtawn dan thuseh dingin Toupa adia halmang vek ding ahi. Siampu in tangbuang thillat a lat peuhmah halmang vek ding ahi a, nek hetlouh ding ahi, a chi hi. Khelhna thillat. Toupan Mosi a houpiha, hiai khelhna thoihna dan ding ahi. Haltum thillat goh zelna ah khelh thoihna leng Toupa ma ah goh ding ahi. Hiai thil siangthou pen ahi. Khelh thoihna lantu siampu in a ne dia, kihoupihna biakbuk kongtual ah mun siangthou ah a ne ding ahi. Kuapeuh huai sa khoih peuhmah a siangthou ding ahi. A sisan pen bang puan peuh a theh ahihleh, a banna peuhmah mun siangthou ah na sawp ding ahi. A huanna leibel pen sukkhap ding ahi. Sumbel a huan ahihleh bel, nawt siang a khuah siang ding ahi. Pasal siampu tengteng in huai a ne ding uh ahi. Hiai thil siangthou pen ahi. Khelh thoihna sisan mun siangthou a kilemna bawlna dia kihoupihna puanin a hong kitawi pen nek ding ahi kei, mei a hal mang ding ahi.